Herzlich willkommen in der Niederdeutschen Bibliothek. Bi'n Bökerblick vun de Nedderdüütsche Bibliotheek wüllt wi vundaag nich lesen un ok nich mit Schrieverslüüd snacken. Nee, wi wüllt eenfach mal spelen. Un Silke Wittmaack, de hett sik hier en Speel utsöcht. Verkloor, wat wüllt wi hier spelen vundaag? Ik heff Tüdelbüdel utsöcht. Un de Idee is, wi hebbt Koorten mit Tüdel achter dropschreven un annere Koorten mit Büdel. So. Jüm mööt immer een Tüdel un een Büdel utsöken un denn kieken, of dat en echtes Woort ergifft. In düssen Fall is dat Slumpenbaddel. Keen echtes Schimpwoort. Un dat steiht ok immer drop. Drop. Slumpen is kauzige Person, der notorischen Verdrießlichkeit anheimgefallen. Un Baddel mit dem dumpfen Wissen um seine mangelnde Begabung. Un de Idee is, dat man en echtes Schimpwoort tosamenkriggt, un de Koorten, de dörft wi behollen. Dat is en beten as Memory. Wenn een dat Woort villicht gor nich kennt un denkt: Ja, aver dat kunn so'n Woort ween, denn is hier de Hölp ok, ik haal dat noch mal rut, ne, Slumpenbaddel. Dat sünd ünnerscheedliche Farven. Also, wi kiekt mal, wat wi glieks de rechte Farv doch noch tosamenkriegt. Ik probeer mal. Klöterbüx. Un dat is beides pink, dat mutt richtig ween. Hyperaktives und zappeliges Kind, stets lärmend und Unruhe verbreitend. Ja, also, ji doot en beten wat för't Gedächtnis, denn in'n Prinzip is dat as Memory. Dat is Memory, ja. Un ji lehrt ok en poor Schimpwöör. Dat is doch ok nich blööd, wenn man so dat een oder annere Schimpwoort hett, dat de annern Lüüd nich so ganz versteiht. Also, aver dor kann een veel Spaaß mit hebben. Steiht dor op, wokeen hett dat Speel rutbröcht? Anaconda. Ja. Rutkamen bi Anaconda. In'n Prinzip Memory op Platt mit Schimpwöör un veel, veel Kreativität. Kiekt dor doch mal rin, villicht is dat ok en Speel för jo. Oder weet ji, wat en Zippelbuller is? Ja, köönt ji ok nich, gifft dat nämlich in de Form nich.